آز کرو أسۍ کتھ شکس متعلق تہٕ بیٚیہِ یہِ زِ شیطان کِتھ پٲٹھۍ چھُ شکُک استعمال کران سون بھروسہٕ ژوٗرِ نِنہٕ خٲطرٕ۔ خۄداے، آز أسۍ چھِ چٲنۍ شُکر گُزار تِمن شاندار لُکن ہٕنٛدِ خٲطرٕ، یِم زن آز یور آمٕتۍ چھِ، تہٕ میٲنۍ التجا چھِ یہِ زِ آیات کرن تِمن مُتٲثر۔ عیسیٰ سٕنٛدِ ناوٕ۔ خۄداے اَسہِ اکھ زرہ بکتر دیُتمُت، تہٕ اَسہِ وَنُن سُہ نٲلۍ لاگُن خٲطرٕ۔ اَسہِ چھِ وۄمید زِ یہِ کرِ تۄہہِ دُشمنس نِش رٲچھ۔ اَتھ بکترس چھِ الگ الگ حصہٕ، مگر بہٕ کرٕ یِمو منٛز اکچی کتھ، سۄ گٔے بھروسُک زرہ بکتر۔ افسیو 6:16 منٛز چھُ لیکھِتھ، تِم سٲری ہے روٗزِتھ بھروسُک زرہ بکتر لٲگِتھ، یُتھ زن تُہۍ تٔمِس بیوقوٗف سٕنٛدِس دزوٕنِس سٲری تیٖر تباہ ہیٚکِو کٔرِتھ۔ تِم سٲری دزوٕنۍ تیٖر تٔمِس دُشمن سٕنٛدۍ۔ ؤلِو مانو زِ بھروسُک زرہ بکتر چھُ یُتھ ہیوٗ باسان، تہٕ دُشمن چھُ اَسہِ کُن تیٖر دٲرِتھ بٔرِتھ دِوان۔ یہِ زرہ بکتر ہیٚکہِ نہٕ تۄہہِ کانٛہہ فٲیدٕ واتنٲوِتھ، اگر یہِ اَسہِ پتھر کُنہِ ترٛاوو۔ اَسہِ نِش چھِ سی ڈیٖز، اَمہِ نِش چھِ کِتاب، سی ڈیٖز تہٕ بھروسُک کینٛہہ بٲتھ، مگر یوٚدوَے دُشمن تۄہہِ پٮ۪ٹھ حملہٕ کرِ کران، تہٕ تۄہہِ چھُ بچاو کرنہٕ خٲطرٕ زرہ بکتر تھوٚد تُلُن۔ تَمیُک مطلب گوٚو کیٛاہ؟ اَمیُک مطلب چھُ زِ اَسہِ چھُ بھروسُک ضروٗرت۔ اَسہِ چھُ بھروسہٕ یِوان دِنہٕ دُشمنس نِش بچنہٕ خٲطرٕ، مگر شک یا تعلق چھُ خوفس سۭتۍ، سُہ استعمال چھُ یِوان کرنہٕ سون بھروسہٕ تہٕ بے خوف آسنُک جذبہٕ لُٹنہٕ خٲطرٕ چھُ۔ دُشمن چھُنہٕ یژھان زِ أسۍ گژھِ نِڈر بنٕنۍ، سُہ چھُ یژھان زِ أسۍ گژھو بُزدِل بنٕنۍ۔ اَوٕ کِنۍ خوف ہیٚکہِ اَسہِ تیٚلہِ ترٛٲوِتھ، ییٚلہِ أسۍ شک ترٛاوو، پٔزۍ پٲٹھۍ شک ترٛاوو۔ تۄہہِ چھُو شکس مُتعلق زانان، تۄہہِ چھُو فٲصلہٕ کوٚرمُت، پتہٕ چھُ لگاتار تُہنٛدِس منس منٛز شک پٲدٕ سپدان۔ شک، سُہ چھُ اُکھڑان خٲطرٕ، یہِ دٔپزیو تہِ اکہِ نم پٲٹھۍ تیار۔ تۄہہِ چھُو نہٕ معلوٗم۔ اکھ لۄکُٹ چیٖز، مگر بوٚڑ بارٕ مسلہٕ ہیٚکہِ پٲدٕ سپدِتھ، اگر نہٕ تُہۍ شکس سۭتۍ نِپٹِو۔ شک چھُ ہٮ۪کان اَسہِ سارنٕے پٮ۪ٹھ حملہٕ کٔرِتھ۔ أمۍ کوٚر ابراہیمس پٮ۪ٹھ حملہٕ۔ مےٚ چھُ یقیٖن زِ شکن ٲسۍ حملہٕ کرنٕچ کوٗشش کٔرمٕژ اَسہِ نجات دِناونہٕ وٲلِس عیسیٰ ہس منس پٮ۪ٹھ تہِ۔ میٲنۍ کِنۍ آسہِ تٔمۍ پیوٚمُت بھروسُک استعمال کوٚرمُت، ابراہیم تہِ پیٛو بھروسُک استعمال کرُن۔ ییٚلہِ اَسہِ شک گژھُن ہیٚیہِ، اَسہِ چھُنہٕ وَنُن کوٗتاہ زبر گژھِ زِ مےٚ ہیٚیہِ نہٕ شک مسلہٕ۔ تۄہہِ چھُ بھروسُک زرہ بکتر نٲلۍ لٲگِتھ یہِ وَنُن، مےٚ چھُ یقیٖن زِ خۄداے یہِ تہِ مےٚ ووٚنمُت چھُ، سُہ گژھِ پوٗرٕ۔ ؤلِو وٕچھو مُقدس کِتابہِ منٛز کیٛاہ چھُ لیکھِتھ۔ ییٚتہِ اوس پولُس أکِس جہازس منٛز سٮ۪ٹھاہ لوٗکن سۭتۍ۔ پتہٕ سپُد کیٛاہ؟ کیٛاہ سپُد؟ تتہِ آو طوٗفان، ٹھیٖک؟ تمی ساتہٕ اوس عیسیٰ پننٮ۪ن مُریٖدن سۭتۍ أکِس ناوِ منٛز۔ تٔمۍ ووٚنمُت، "پٔکِو، ترو دٔریاو کِس بٔٹھِس پٮ۪ٹھ کُن۔" تَمہِ ساتہٕ کیٛاہ سپُد زِ تِمن پیٛو مُقابلہٕ کرُن أکِس خطرناک طوٗفانس سۭتۍ۔ ییٚلہِ تُہۍ پنُن من چھُون تیار کران، کانٛہہ فٲصلہٕ چھِو کران، کانٛہہ سُدھار کرنُک فٲصلہٕ چھِو کران، تُہۍ چھِو فٲصلہٕ کران تیُتھ کانٛہہ چیٖز ترٛاونہٕ خٲطرٕ، یَتھ مُتعلِق تۄہہِ بھروسہٕ چھُو زِ خۄدایَن چھُ تۄہہِ ووٚنمُت ترٛاونہٕ خٲطرٕ۔ بیٛاکھ اکھ چیٖز، ییٚمیُک تۄہہِ انداز پَزِ آسُن، سُہ گوٚو اکھ طوٗفان۔ مےٚ چھُنہٕ یہِ وَنُن ٹھیٖک باسان، بہٕ چھُس یہِ زِ وَنُن زِ یہِ سپدِ نہٕ۔ مگر تیٚلہِ چھَس بہٕ پَزر وَنان بجایہِ یہِ وَنان زِ تُہۍ بوزُن چھُوٕے نہٕ یَژھان۔ تہٕ اَمہِ پَتہٕ آو طوٗفان، یَتھ زَن ناو اوس یوٗرکُلِن، یُتھ زِ جہازَس سۭتۍ ٹکریو تہٕ جہاز ہیوٚک نہٕ اَتھ مُقابلہٕ کٔرِتھ تہٕ اَسہِ دیُت اَتھ اَتھٕ سۭتۍ ییٖرٕ وَسنہٕ۔ پَتہٕ یِتھ پٲٹھۍ ییٖرٕ وَسان وَسان تہٕ ییٚلہِ سُہ کودا ناو کِس أکِس جزیٖرس تام بڑٕ مُشکِل سان ووت تہٕ جہاز کوٚرُکھ تتٮ۪تھ کھڑا تہٕ سُہ ووت ونان۔ تہٕ اَسہِ دیُت پٔزۍ پٲٹھۍ اتھ ییٖرٕ وسنہٕ، پتہٕ یِتھ پٲٹھۍ ییٖرٕ وسان وسان تہٕ ییٚلہِ سُہ پٔزۍ پٲٹھۍ کودا ناو کِس أکِس جزیٖرس تام بڑٕ مُشکِل سان ووت تہٕ جہاز روٗد تتٮ۪تھ کھڑا۔ پولسن ووٚن، 22 ہِم آیات پرٕ۔ وۄنۍ چھُ تتہِ سُہ ونان، "ہمت کٔرِو۔" گوٚو تتھ بھیانک طوٗفانس منٛز چھُ پولُس ونان، "میٲنۍ گُزٲرِش چھِ یہِ زِ جان رٔویہِ پاننٲوِو۔" یہِ کوٗتاہ مُشکِل چھُ تمہِ ساتہٕ، ییٚلہِ تُہنٛز زندگی منٛز طوٗفان آسہِ یِوان، تمہِ ساتہٕ تہِ اوس خۄش روزُن تہٕ ٹھیٖک رٔویہِ تھاوُن۔ تمہِ پتہٕ چھُ بایبل ہیٚچھناوان، خۄش روٗزِو۔ چلو، مےٚ ہیٚژمو تہٕ تُہنٛدِس بُتھِس مُسکراہٹ أنِتھ، اَسُن چھُنہٕ سوالٕے۔ خۄش روٗزِو۔ مےٚ چھُ دُنیا زیوٗنمُت۔ پولسن ووٚن، "میٲنۍ گُزٲرِش بوٗزِو زِ پنُن رٔویہِ تھٲیِو ٹھیٖک، تۄہہِ منٛز سپدِ نہٕ کٲنٛسہِ نۄقصان، فقط گژھِ جہازس، کیازِ بہٕ چھُس خۄداے سُنٛد، تسٕنٛز خدمت چھُس کران۔" تٔمۍ سٕنٛز فرشتن ووٚن مےٚ نِش آز راتھ کیُتھ، پولُس کھوژ مہٕ، ژےٚ چھُے قیصرس برونٛہہ کنہِ ضروٗر کھڑا گژھُن۔ وُچھ، یِم ژےٚ سۭتۍ سفر چھِ کران، چھِ تِم نہٕ خۄدایَن دِتمٕتۍ، چھِنَے تِم، اَوٕ کِنۍ یُس مےٚ ٹوٹھ چھُ، اَوٕ کِنۍ ہے ساتھیو، ہٮ۪مت کٔرِو، کیازِ کہِ تُہۍ تھٲیِو ہٮ۪مت، کیازِ کہِ خۄداے سٕنٛز مےٚ چھُ پوٗرٕ بھروسہٕ زِ مےٚ یہِ ونُن چھُ آمُت، تہِ سپدِ۔ یِتھ وقتہٕ پزِ تۄہہِ ونُن، ییٚلہِ تُہۍ طوٗفانس منٛز ہٮ۪نہٕ ٲسِو آمٕتۍ، تمہِ ساتہٕ پزِ تۄہہِ ونُن، "مےٚ چھُ یقیٖن زِ مےٚ کیٛاہ سپدِ زندگی منٛز، یہِ زن خۄدایَن مےٚ وعدٕ چھُ کوٚرمُت۔" اَسہِ چھُنہٕ فقط چرچس منٛز یوتُے گٮ۪وُن، بلکہِ طوٗفانس منٛز چھُ یہِ ونُن، مےٚ چھُنہٕ معلوٗم زِ یہِ کر سپدِ، یِتھ پٲٹھۍ زن خۄدایَن مےٚ ووٚنمُت چھُ۔ معذر چھُ یہِ زِ مےٚ چھُ فٲصلہٕ کوٚرمُت زِ بہٕ کرٕ نہٕ اتھ متعلق فِکر زانٛہہ۔ مےٚ چھُ یہِ خۄدایَس پُشروومُت تہٕ برونٛہہ کنہِ چھَس بہٕ زندگی ہُنٛد پرٛٮ۪تھ دۄہُک لُطف تُلن واجیٚنۍ، کیازِ کہِ خۄداے چھُ میانہِ حالژٕ پٮ۪ٹھ کٲم کران۔ مےٚ چھُ بھروسہٕ۔ میٲنۍ کِنۍ چھِ أسۍ بھروسہٕ زرہ بکتر نٲلۍ لاگان۔ یقیٖن چھُ اکھ طاقت یُس تۄہہِ خۄدایَن بخشمُت چھُنو تہٕ یہِ چھُ تۄہہِ اندر۔ مگر تمہِ یقیٖن سۭتۍ چھُ ضروٗر کینٛہہ جان سپدن وول۔ میٲنۍ کرو بوٗلِتھ یا دُعا کٔرِتھ۔ میٲنۍ پزِ مےٚ پنُن یقیٖن پانہٕ ظٲہِر کرُن۔ پرٛٮ۪تھ ساتہٕ ییٚلہِ بہٕ ہُمہِ لۄکٹہِ کُنہِ پٮ۪ٹھ یِتھ تۄہہِ برونٛہہ کنہِ کھڑا چھَس گژھان تہٕ تۄہہِ برونٛہہ کنہِ چھَس ٲس کھولان، یہِ چھِ میٲنۍ بھروسٕچ کٲم۔ پٔزۍ پٲٹھۍ چھِ میانہِ بھروسٕچ کٲم۔ دراصل چھُنہٕ تۄہہِ میون مطلب سمجھ یِوان۔ تۄہہِ چھا معلوٗم زِ یہِ کرنس چھَس نہٕ بہٕ کھوژان؟ بہٕ چھَس بھروسہٕ کٔرِتھ کۭژاہ لٹہِ ہُتہِ پٮ۪ٹھ پٔکِتھ آمٕژ۔ آز صُبحس سوٗنٛچ مےٚ زِ خۄداے چھُ آز اسہِ اتہِ بیٚیہِ تہِ کرناوُن یژھان، تہٕ مےٚ چھُ یہِ احساس گژھان زِ مےٚ چھِ وننہٕ خٲطرٕ پرٛٮ۪تھ ساتہٕ صحیح کتھ آسان۔ مگر مےٚ وُچھ زِ اگر بہٕ یوٚتنس پٔکِتھ یِمہٕ تہٕ یہِ آسہِ میانہِ بھروسُک قدم، خۄداے آسہِ مےٚ سۭتۍ۔ پٔزۍ پٲٹھۍ، کۭژاہ لٹہِ چھُنہٕ مےٚ محسوٗس سپدان زِ سُہ چھُ مےٚ سۭتۍ توٚتام، یوٚتام نہٕ بہٕ یِتھ پٲٹھۍ کرٕ۔ وٕچھِو، کۭژاہ لٹہِ چھِ أسۍ تیٚلہِ کینٛہہ کران، ییٚلہِ اَسہِ اَمیُک ثبوٗت چھُ میلان زِ خۄداے چھُ سانہِ زندگی منٛز کٲم کران۔ اَسہِ چھُ یقیٖن بخشان، مگر اَسہِ چھُ یہِ آزاد کرُن تہٕ اَسہِ چھِنہٕ یہِ آزاد کران خۄداے سٕنٛدِ دٔسۍ اِشارٕ میٖلِتھ کٲم کرنہٕ سۭتۍ، خۄداے سٕنٛز عبادت کٔرِتھ تہٕ خۄداے سٕنٛز تِژھ کتھ کٔرِتھ، ییٚمۍ زن تس سٕنٛدِس فرمانس مُطٲبِق آسن۔ اَوٕ کِنۍ ییٚلہِ شک آسہِ، شک سۭتۍ چھُ لڑان۔ تہٕ پٔزۍ پٲٹھۍ چھُ مےٚ یقیٖن زِ بالکل تہِ سپدِ یہِ زن خۄدایَن مےٚ ووٚنمُت اوس۔ مےٚ چھُنہٕ باسان زِ أسۍ چھِ وُنہِ تہِ سمجھِتھ ہٮ۪کان۔ میون مطلب چھُ زِ بہٕ چھَس ٲسَس پٮ۪ٹھ اکھ کِتاب لیکھن واجٮ۪نۍ، اَمہِ خٲطرٕ چھُ مےٚ مُطالعہٕ کرُن۔ اکھ ؤری گوٚو مُطالعہٕ کران بولُن کِس طاقتس مُتعلق، تہٕ میٲنۍ حٲرانگی چھِ کُنہِ جایہِ تہِ تھکہٕ تہٕ تِمن بیوقوٗف کتھن یِم أسۍ کران چھِ تہٕ تِمن جان کتھن پٮ۪ٹھ یِم أسۍ ؤنِتھ ہٮ۪کو، مگر ونان چھِ، تہٕ یُتھ زن أسۍ سٮ۪ٹھاہ، سٮ۪ٹھاہ دۄیہِ خٲر ہٮ۪کو دُنیاہس منٛز سوٗزِتھ۔ بہٕ چھَس زانان زِ تُہۍ ہیٚکِو میون شک دوٗر کٔرِتھ، فقط یہِ ؤنِتھ، مےٚ چھُ پوٗرٕ بھروسہٕ تہِ زِ سپدِ یہِ زن خۄدایَن مےٚ وعدٕ کوٚرمُت چھُ ہمیشہٕ۔ یوٚدوَے ضروٗرت پیٚیِو تہٕ تُہۍ ہیٚکِو 50 لٹہِ ؤنِتھ، یوٚتام شیطان، تُہۍ تھٲیِو یہِ جٲری، تھٔکرٲوِن سُہ۔ مےٚ چھُ یقیٖن زِ سُہ بالکل سپدِ تہِ یہِ زن خۄدایَن مےٚ اَتھ مُتعلق ووٚنمُت چھُ ہمیشہٕ، یہِ سپدِ۔ ؤلِو وۄنۍ وٕچھو خۄداے سُنٛد بجر۔ رومیو 4:18، ابراہیمن کوٚر ناوۄمیدی منٛز تہِ وۄمید تھٲوِتھ بھروسہٕ۔ تٔمۍ ٲسۍ پٔزۍ پٲٹھۍ سٮ۪ٹھاہ خراب حالاتن ہُنٛد تجرُبہٕ کوٚرمُت۔ خۄدایَن اوس تس اکھ وعدٕ کوٚرمُت، مگر کِہیٖنۍ سپُد نہٕ تمہِ وقتہٕ، ییٚمِچ تٔمِس خٲہِش ٲس ظٲہِر کٔرمٕژ، ییٚمیُک تس پانس تہِ راہ اوس، کیازِ کہِ سُہ اوس پننِس جسمس کُن زۄن دِنہِ لوٚگمُت۔ تہٕ خۄدایس اوس نہٕ جلدی کران، تِکیازِ سارایہِ اوس پنُن منصوٗبہٕ بنوومُت۔ تہٕ میانہِ اندازٕ اوس تٔمۍ خۄدایہِ سُنٛد جواب رُکومُت۔ کانٛہہ انسٲنی وجہ نہ آسنہٕ کِنۍ کوٚر تٔمۍ ناوۄمیدی منٛز تہِ وۄمید تھٲوِتھ بھروسہٕ زِ سُہ آسہِ سٮ۪ٹھاہ لوٗکن ہُنٛد مول، یہِ زن تٔمۍ وعدٕ اوس کوٚرمُت۔ تتھ لوٚگ سٮ۪ٹھاہ وقت۔ کِہیٖنۍ اوس نہٕ سپدان۔ سُہ اوس پننِس جسمس وٕچھان، یُس زن موٗدمُت ہیوٗ اوس۔ سُہ اوس سارایہِ کُن وٕچھان، یۄس زن ہٲنٹھ ٲس، تہٕ تسٕنٛز وٲنٛس ٲس نہٕ شُرۍ پٲدٕ کرنٕچ۔ میون مطلب چھُ زِ تِمن دۄشوٕنی اوس نیٚبٕرۍ کِنۍ بُرٕ حال۔ خۄدایَن اوس تِمن وعدٕ کوٚرمُت زِ تِمن سپدِ اکھ شُر۔ سُہ اوس سٮ۪ٹھاہن ہُنٛد مول۔ سُہ اوس پانہٕ 100 وُہُر۔ پنُن موٗدمُت ہیوٗ پان تہٕ سارایہِ ہُنٛد موٗدمُت ہیوٗ شِکم وٕچھِتھ تہِ راوروو نہٕ تٔمۍ یقیٖن تہٕ گوٚو نہٕ تٔمِس یقیٖن کم۔ غور کٔرِو، ییٚتہِ اوس پرٛٮ۪تھ کینٛہہ بے جان تہٕ خۄداے سٕنٛدِس وعدس پٮ۪ٹھ اوسُس نہٕ کانٛہہ شک۔ تہٕ خۄداے سُنٛد بجرٕچ وٮ۪ژھٕ کران اوس تس ٲس کھوٗلِتھ کیٛاہ تام ونُن، ییٚمہِ کِنۍ تسُنٛد بروسہٕ آزاد گژھِہے۔ سُہ اوس انتظار کران تسٕنٛدِس شک گژھنٕکۍ سوال وۄتلن۔ سُہ ہِچکِچاے۔ تٔمۍ کھوٗل پنُن ٲس تہٕ کٔرٕن خۄداے سٕنٛدِ بجرٕچ باوتھ۔ خۄداے، بہٕ چھُس چانہِ بجرٕچ گۄنۍ گٮ۪وان تہٕ چانہِ وعدٕ خٲطرٕ چھُس چون شُکر گُزار۔ پٔزۍ پٲٹھۍ چھُس چانہِ وعدٕ خٲطرٕ چون شُکر گُزار۔ خۄداے، چون شُکریہ، ژٕ چھُکھ نہٕ اِنسان زِ ژٕ اپُز وَنکھ۔ بہٕ چھُس زانان ژٕ چھُکھ کٲم کران تہٕ مےٚ چھُ بروسہٕ زِ مےٚ میلہِ ضروٗر اَمیُک پھل۔ یاد تھٲیِو زِ أسۍ چھِ سٮ۪ٹھاہ بولان، مگر بہٕ چھَس سونٛچان زِ ییٚتہِ کۭتیاہ لوٗکھ چھِ صحیح وقتَس پٮ۪ٹھ صحیح کَتھ کَران۔ ییٚلہِ اَسہِ کانٛہہ مسلہٕ چھُ آسان، أسۍ چھِ پننِس کٲنٛسہِ دوستَس فون کٔرِتھ شِکایت کَران یا چھِ کٲنٛسہِ زانکارَس باراو دِوان۔ أسۍ چھِ یَژھان زِ سٲری گٔژھۍ سانہِ خٲطرٕ پریشان گژھٕنۍ۔ جسم چھُ اَمہِ ساتہٕ آرام میلان، اَمہِ سۭتۍ چھُنہٕ کانٛہہ روحٲنی فٲض سپدان۔ آمیٖن۔ یہِ تُہۍ ہاوان چھِو، بہٕ چھَس تَمہِ کھۄتہٕ زیادٕ جان وَنان۔ یِتھ پٲٹھۍ اگر تُہۍ روٗزِو، تہٕ بہٕ کَرٕ تیٚلہِ تبلیٖغ کَرُن بنٛد۔ یہِ چھُنا پوٚز زِ أسۍ چھِ ییٚتٮ۪ن پٔز کَتھ کَران، مگر اَکہِ نتہٕ اَکہِ دۄہ پیٚیہِ اَسہِ پرٛٮ۪تھ مسلہٕ باپتھ جسمہٕ برٛونٛہہ کَنہِ جُکُن بنٛد کَرُن تہٕ پَنُن بروسہٕ آزاد کَرنہٕ باپتھ پیٚیہِ اَسہِ بروسُک زرہ بکتر لاگُن۔ تۄہہِ چھا معلوٗم، مےٚ اوس یہِ مٔشرِتھ گوٚمُت زِ چیٖز کوتاہ گوٚب چھُ۔ ٲخری لٹہِ ییٚلہِ زن مےٚ امیُک استعمال کوٚر، اتھ رٹنہٕ باپتھ اوس اکھ شخص تہٕ ووٚن تس سامانُک اکھ صندوٗق۔ یہِ کوتاہ گوٚب چھُ۔ ٲخری لٹہِ ییٚلہِ زن اسہِ امیُک استعمال کوٚر، اتہِ رٹنہٕ باپتھ اوٚن اکھ شخص تہٕ اسہِ ووٚن تس سامانُک اکھ صندوٗق لمنہٕ باپتھ، کیازِ کہِ امیُک استعمال یژھان ٲسٕس بہٕ کرُن۔ ییٚلہِ مےٚ پتھ کُن اتھ وُچھ تہٕ مےٚ سوٗنٛچ، خۄداے، مےٚ سوٗنٛچ اتھ کُن وٕچھِتھ، یہِ چھُ پٔزۍ پٲٹھۍ گوٚب، چھُنا؟ کیازِ کہِ اسہِ چھنہٕ پتہ زِ دۄہس منٛز کٔژِ لٹہِ پیٚیہِ اسہِ تُلُن شیطان سٕنٛدیو طریٖقو نِش دوٗر روزنہٕ خٲطرٕ۔ خۄداے یہِ تۄہہِ کرنہٕ خٲطرٕ ونوٕ، سُہ چھُنہٕ آسان، پٔزۍ پٲٹھۍ چھُنہٕ آسان۔ تٔمۍ چھُ اسہِ نِش زرہ بکتر دیُتمُت۔ مگر زانان چھِو زِ مےٚ میلہِ یوٚدوَے ذرا وقتس بہٕ یہِ کرٕ، میانہِ دٔچھنہِ نرِ ہٕنٛز مژٕ گژھن مضبوٗط۔ تہٕ اسہِ منٛز چھُ کینٛژن یِم نرِ ہُنٛد ضروٗرت، یِم زن بروسہٕ کہِ استعمال سۭتۍ میلان چھِ۔ ہیلیلویا۔ تسُنٛد بروسہٕ گوٚو پوچھر لبُن، تیُتھ یُتھ تٔمۍ خۄداے سٕنٛدِ بجرٕچ وٮ۪ژھنَے کٔر، مگر نہ کہِ تَمہِ ساتہٕ، ییٚمہِ ساتہٕ سُہ غٲبت غلط کران اوس یا شکایت کران۔ مرقُس 5:22 مُطٲبِق، دُعا کرن والٮ۪ن منٛز اکھ، یس ناو اوس یائر، آو تہٕ تس وٕچھِتھ پیٚیہِ تس برونٛہہ کنہِ سجدٕ کرنہِ۔ بہٕ چھَس یژھان تُہۍ کٔرِو انداز لگاونٕچ کوٗشش یتھ کہانی متعلق یۄس تۄہہِ از بہٕ بوزناوان چھَس۔ یہِ ؤنِتھ کٔر تٔمۍ التجا تہٕ ووٚنُن، "مےٚ چھِ لۄکٕٹ کوٗر مرن واجیٚنۍ، ژٕ تھاو تس پٮ۪ٹھ اتھٕ، سۄ گژھِ ٹھیٖک، سۄ گژھِ زِندٕ روزٕنۍ۔" شرطیہ تس میلہِ سٮ۪ٹھاہ حوصلہٕ زِ سُہ اوس عیسیٰ ہس تام ووتمُت، تٔمۍ اوس تس سٕنٛدٮ۪ن کرشمن متعلق بوٗزمُت۔ مےٚ میوٗل عیسیٰ، مےٚ میوٗل تس سۭتۍ کتھ کرنُک موقعہٕ أکِس مِنٹس۔ شاید یہِ چھُ۔ تمہِ پتہٕ پوٚک سُہ تس سۭتۍ، تس پتہٕ پتہٕ لُکہٕ ارساتھا اکھ ٲسۍ۔ یوٗت تہِ لوٗکھ ٲسۍ تس پٮ۪ٹھ پٮ۪وان تہٕ تِمن منٛز ٲس اکھ زنان۔ تس اوس خوٗن بہاونُک تکلیف، تمہِ باپتھ ٲس سۄ 12 ؤرین پریشان، ییٚلہِ زن تس حکیٖمس سۭتۍ تہِ ٲس نہٕ کانٛہہ فرق گٔمٕژ، کٲفی پونٛسہٕ خرچِتھ تہِ اوس نہٕ تس کانٛہہ فرق۔ سۄ پٔچ عیسیٰ ہس پتہٕ پتہٕ تہٕ لوگُن تس سٕنٛدِس پوشاکس اتھٕ۔ سۄ ٲس ونان، تٔمۍ ووٚن، "بہٕ یُتھُے تس سٕنٛدِس پوشاکس اتھٕ لاگہٕ، بہٕ گژھٕ ٹھیٖک۔" ہنا سوٗنٛچِو زِ یہِ کیٛازِ ٲس سۄ کران؟ مےٚ چھُ کتھِ پٮ۪ٹھ بروسہٕ زِ سُہ کُس تام بُرٕ اوس تس نِش سوزنہٕ آمُت، تس یہِ اپُز وننہٕ باپتھ زِ یوٚتام نہٕ ژٕ تس نِش گژھکھ تہٕ اگر ژٕ گژھکھ تہِ، توتہِ ہٮ۪ککھ نہٕ ژٕ ٹھیٖک گٔژھِتھ۔ ژٕ کۭژ تہِ کوٗشش کرکھ، 12 ؤرِیو پٮ۪ٹھ چھےٚ ژےٚ خوٗن بہاوان تہٕ پرٛٮ۪تھ مُمکِن علاج تہِ چھُے کوٚرمُت، اما پوٚز کانٛہہ فرق گٔیہِ نہٕ۔ چون تکلیف چھُ ناعلاج۔ مگر تٔمۍ کوٚر شکس سۭتۍ لڑٲے تہٕ تٔمۍ ووٚن، "بہٕ ٹھیٖک ہمیشہٕ۔" بہٕ یہِ وَنُن چھَس یَژھان زِ تہِ تُہۍ چھِو وارٕ بوزان؟ اسہِ چھُنہٕ پنٛنٮ۪ن مسلن مُتعلق کینٛہہ وَنُن، ییٚمہِ سۭتۍ اسہِ فٲیدٕ واتہِ، تہٕ اسہِ چھُنہٕ فقط مسلنٕے مُتعلق یوت وَنُن۔ بایبل مُطٲبِق ہٮ۪کو أسۍ پہاڑس سۭتۍ تہِ کتھ کٔرِتھ، بلکہِ تس سۭتۍ تہِ کٔرِو کتھ تہٕ ؤنِوس تس کوٚت پزِ گژھُن۔ ہیلیلویا! تُہنٛدِس ٲسس چھُ طاقت، ہمیشہٕ تُہنٛدی زیوِ چھُ زندگی تہٕ موتُک طاقت۔ چرچ گژھٕنۍ چھِ اکھ کتھ تہٕ پتہٕ تتہِ کتھ کرٕنۍ۔ اما پوٚز، ییٚلہِ تۄہہِ مسلو کُلرس منٛز نال آسہِ نہٕ وولمُت، تمہِ ساتہٕ کتھ کرٕنۍ چھِ بیاکھ کتھ۔ تمہِ ساتہٕ گژھِ زورٕ زورٕ بولُن۔ انداز لگٲیِو سۄ زنان یُتھُے برونٛہہ کُن آیہِ، خوٗن گوٚو فوراً بنٛد تہٕ پننِس جسمس منٛز ژیٖنۍ تٔمۍ یہِ کتھ، سۄ گٔے ٹھیٖک۔ 12 ؤرین اوس سُہ خوٗن بہاوان۔ کۭژاہ؟ 12 ؤرین اوس سُہ خوٗن بہاوان تہٕ کۭتیاہ ڈاکٹر نِش گٔژھِتھ تہِ گٔے نہٕ تٔمِس کانٛہہ فرق تہٕ پتہٕ گوٚو خوٗن اچانک بنٛد۔ اچانک گوٚو بنٛد۔ یہِ اچانک لفظ چھُ مےٚ بایبلُک سٮ۪ٹھاہ خۄش کران۔ اگر تُہۍ یوٗتُے ؤنِو، "مےٚ چھُ خۄدایَس پٮ۪ٹھ بروسہٕ، مےٚ چھُ بروسہٕ زِ بالکل سپدِ تہِ یہِ مےٚ سۭتۍ خۄدایَن وعدٕ کوٚرمُت چھُ، مےٚ چھُ خۄدایَس پٮ۪ٹھ یقیٖن،" تہٕ تیٚلہِ ہیٚکہِ تۄہہِ سۭتۍ اچانک کینٛہہ سپدِتھ تہٕ وُنہِ ہیٚکہِ سپدِتھ تۄہہِ منٛز آس تہٕ تۄہہِ میلہِ اچانک سورُے کینٛہہ۔ کینٛہہ چھِ میون یہِ پروگرام ٹی وی یَس پٮ۪ٹھ وٕچھان یا آسن کینٛہہ کمپیوٹرس دٔسۍ وٕچھان۔ بہٕ چھَس تۄہہِ یہِ ؤنِتھ حوصلہٕ دیُن یژھان زِ خۄداے چھُ معلوم زِ تُہنٛز ضروٗرت کیٛاہ چھِ، تس تُہُنٛد ناو معلوم، تٔمۍ چھِ تُہنٛز التجا بوٗزمٕژ تہٕ تِم گژھن اچانک پوٗرٕ، مگر تۄہہِ چھو نہٕ ہٮ۪مت ہارٕنۍ، کیٛازِ کہِ خۄداے چھُ وفادار۔ خۄداے چھُ وفادار۔ آمیٖن۔ عیسیٰ ہن اوس یہِ زونمُت زِ تس نِش چھُنہٕ وۄنۍ طاقت۔ تس اوس تجرُبہٕ سپُدمُت زِ تٔمِس زنانہِ ہٕنٛدۍ بروسن اوس تس طاقت دیُتمُت۔ یہِ کۭژاہ جان کتھ چھِ! تس اوس نہٕ وُنہِ ہُمِس زنانہِ ہٕنٛدِس تتٮ۪ن آسنُک پے، تہٕ نہ اوس تٔمِس زنانہِ تس کینٛہہ مونٛگمُت، مگر سۄ کٔر ٹھیٖک فقط تسٕنٛدۍ یقیٖنن۔ نہ، یائر اوس وُنہِ تہِ تتہِ۔ سُہ اوس یہِ سورُے وُچھان تہٕ تٔتھی اوس، تہٕ گوٚو سُہ، یس کورِ ٲس مرنہٕ سر۔ از صُبحس آو مےٚ یہِ خیال زِ یائر سٕنٛدِ خٲطرٕ کۭژاہ پریشان تہٕ بے ہمت کرن واجٮ۪ن کتھ چھِ، ییٚلہِ زن کینٛژس وقتس عیسیٰ ہُمِس زنانہِ سۭتۍ کتھ کرِ۔ چھِنہ یہِ حٲرٲنی ہٕنٛز کتھ؟ سُہ اوس، عیسیٰ ہن زون زِ تس چھُ طاقت کم گژھان۔ ؤلِو وۄنۍ وٕچھو آیت 31۔ تٔمۍ سٕنٛدۍ مُریٖدو ووٚن تس کُن، ژےٚ چھُے پتہ زِ لُکہٕ ارساتھ پیٚیہِ ژےٚ پٮ۪ٹھ، تہٕ ژٕ کیٛاہ چھُکھ ونان زِ ژےٚ کیٛاہ چھُے نہٕ؟ وٕچھِو، لوٗکھ ٲسۍ تس اتھٕ لگان، اما پوٚز یقیٖن سان اوس تٔمی یوت اتھٕ لوگمُت، ژۄپٲرۍ نظر ترٲوِتھ زِ تس اوس نہٕ معلوم زِ تس کیٛاہ چھُ۔ تمہِ پتہٕ یہِ زٲنِتھ زِ مےٚ کیٛاہ سپُد فاش۔ آیہِ سۄ زنان کھوژان کھوژان تہٕ دِتُن تس سٕنٛدٮ۪ن کھۄرن پٮ۪ٹھ سجدٕ تہٕ ووٚننس سٲرٕے کتھ۔ تٔمۍ ووٚن تس کُن، "کوٗری، ژٕ کرنکھ ٹھیٖک پننہِ یقیٖنن، گژھ نیر تہٕ امہِ بٮ۪مارِ نِش روز بٔچِتھ۔" تہٕ تٔمۍ زنانہِ ووٚن تٔمِس، "یہِ کوٚرتھس بہٕ ژےٚ ٹھیٖک۔" تٔمۍ ووٚن تس کُن، "کوٗری، ژٕ کرنکھ ٹھیٖک پننہِ یقیٖنن، گژھ نیر نٮ۪بر تہٕ امہِ بٮ۪مارِ نِش روز بٔچِتھ۔ ژٕ روزکھ ہمیشہٕ امہِ بٮ۪مارِ نِش بٔچِتھ، کیٛازِکہِ ژٕ کرنکھ پننہِ یقیٖنن۔" سردار آو تہٕ ووٚننس، "چٲنۍ کوٗر مۄیہِ۔" سٲری ؤنِو، "آہ۔" أکِس مِنٹس لگٲیِو انداز زِ تس کیُتھ آسہِ باسیومُت تمہِ ساتہٕ۔ عیسیٰ کاش، کاش ژٕ آسہِ ہٲکھ نہٕ ییٚتہِ رُکیومُت۔ یہِ اوس 12 ؤرِیو پٮ۪ٹھ بٮ۪مار، یہِ ہیٚکہِ ہے چٲنِس واپس یِنس تام رُکِتھ۔ تۄہہِ چھُو نا باسان زِ تِم ٲسۍ نہٕ یِتھ پٲٹھۍ سونٛچان؟ تِم ٲسۍ سٲنۍ پٲٹھۍ اِنسان۔ بایبلس منٛز چھُ یِمو لوٗکو مُتعلق أسۍ پران زِ تِم ٲسۍ نہٕ کینٛہہ بدل لوٗکھ، تِم ٲسۍ اَسی ہِوۍ، تِمن تہِ ٲسۍ جذبات تہٕ خیال۔ بایبلس منٛز چھُ لیکھِتھ، ایلیاس اوس نہٕ سون ہیوٗ جسم۔ یتھ نظارس مُتعلق سوٗنٛچِو، سٮ۪ٹھاہ ژیر گوٚو۔ سۄ مۄیہِ۔ وۄنۍ کیٛاہ چھُکھ پننِس پیٖرس ایزا دِوان؟ وۄنۍ 36 آیات چھِ مےٚ خۄش کران، یۄس کیٛاہ؟ بوٗزِتھ تہِ دیُت نہٕ عیسیٰ ہن تس کُن ظۄن۔ زن نہٕ بوٗزنٕے، عیسیٰ ہن ووٚن سردارس کُن، "کھوژ مہٕ، فقط تھاو بھروسہٕ خۄدایس پٮ۪ٹھ۔" ییٚتہِ پزِ کٲنٛسہِ ہٮ۪مت کٔرِتھ چلُن۔ یہِ کتھ بوٗزِتھ لوٚگ عیسیٰ ہن کلس ڈوٚل۔ تۄہہِ پزِ معلوٗم، اَسہِ پزِ کٲنٛسہِ لٹہِ بس یہِ ونُن، "شیطان، بہٕ چھُس بوزان چانہِ کتھٕ، مگر بہٕ دِمہٕ نہٕ اَتھ کُن ظۄن، کیٛازِکہِ مےٚ چھُنہٕ ژےٚ پٮ۪ٹھ یقیٖن، کیٛازِکہِ مےٚ چھُنہٕ یقیٖن زِ تہِ سپدِ یہِ خۄداین مےٚ ووٚنمُت چھُ۔" تۄہہِ پیٚیوٕ گرٕ گٔژھِتھ کتھ کرٕنۍ۔ کۭتیاہ چھِ یہِ سمجھان بوٗزِتھ؟ کلس ڈوٚل لاگُن کۭتیاہ چھِ سمجھان؟ تۄہہِ چھُ شک سان یہِ کرُن، ییٚلہِ زن شیطان ونوٕ تۄہہِ میلہِ نہٕ یہِ۔ تُہۍ ؤنِوس، مذاق چھُکھ کران؟ معٲفی دیٖزیو۔ أسۍ چھِ خۄداے سٕنٛدِس وعدس مُتعلق کتھ کران۔ أسۍ چھِنہٕ کٲنٛسہِ ایرا گیرا سٕنٛز کتھ کران، أسۍ چھِ خۄداے سٕنٛز فرمانس مُتعلق کتھ کران۔ أسۍ چھِ کتھ کران، یہِ زن خۄداین فرمومُت چھُ، سُہ کرِ۔ چون مجال مےٚ یہِ ونُن چھُ، مےٚ چھُ میلن وول۔ بہٕ یِمہٕ بیٚیہِ أکِس مِنٹس اَتھ کتھِ پٮ۪ٹھ۔ پزر گوٚو یہِ زِ سٲنِس مسلس چھُنہٕ تیوٗت تعلق خۄداے سۭتۍ، یوٗت زن اَسہِ سۭتۍ چھُ۔ میٛٲنۍ کِنۍ چھُ اَسہِ اَوٕ کِنۍ شک گژھان، کیٛازِکہِ أسۍ چھِ شک کران۔ خۄداے سٕنٛدِ کھۄتہٕ چھُ سٮ۪ٹھاہ زیادٕ پانس پٮ۪ٹھ۔ اَسہِ چھُ بھروسہٕ آسان زِ خۄداے کرِ، مگر اَسہِ چھُنہٕ یقیٖن آسان زِ سُہ کرِ سانہِ خٲطرٕ۔ تَوٕ کِنۍ پیٚیہِ اَسہِ آز اَتھ مُتعلق تہِ کتھ کرٕنۍ۔ اَسہِ پزِ کتھ کرٕنۍ زِ خۄداے کیٛاہ چھُ اَسہِ مُتعلق محسوٗس کران تہٕ اَسہِ کِتھ چھُ مانان، ییٚلہِ زن أسۍ پانس منٛز سٮ۪ٹھاہ کٔمی چھِ۔ کیٛاہ تُہۍ چھِو رَژھ کھنٛڈ تہِ کرنہٕ خٲطرٕ تیار؟ مےٚ چھُ بھروسہٕ زِ خۄدایس نِش کینٛہہ حٲصِل کرنہٕ باپتھ پزِ اَسہِ کھوژُن ورٲے تختس برٛونٛہہ کَنہِ یُن۔ تختس برٛونٛہہ کَنہِ یُن، تۄہہِ چھُنہٕ خوف، شک تہٕ بے بھروسہٕ سان یُن۔ کِتابہِ منٛز چھُ واضح کٔرِتھ زِ ییٚلہِ تہِ اَسہِ کانٛہہ مسلہٕ آسہِ، أسۍ ہٮ۪کو خۄدایس نِش گٔژھِتھ، تس نِش پنٕنۍ ضروٗرت پُرٲوِتھ تہٕ سُہ کرِ یہِ أسۍ ہیٚڑن یا أڑ زٔڑ کرن ورٲے۔ ہیٚڑنہٕ یا أڑ زٔڑ کرنہٕ ورٲے، امیُک کیٛاہ مطلب چھُ؟ سُہ پاوِ نہٕ اَسہِ سانہِ پرٛٲنۍ گۄناہ یاد، نہ کرِ تِم کتھٕ یاد، یِم اَسہِ پتھ کالہِ کرمٕتۍ چھِ، نہ ونہِ زِ سٲنۍ ورتاو چھُ خراب۔ کیٛاہ پزِ نہٕ اَسہِ تس نِش کُنہِ مدتٕچ وۄمید تھاوٕنۍ؟ اَسہِ ٲسۍتن کینٛہہ تہِ کوٚرمُت، یوٚدوَے أسۍ خۄدایس نِش گژھو، سُہ دِیہِ اَسہِ کُن توجہ تہٕ ونہِ زِ اَسہِ کیٛاہ پزِ کرُن۔ پننٮ۪ن یِمن حالاتن منٛز۔ اَسہِ پزِ بھروسہٕ سان تہٕ شک ورٲے منٛگُن، پوٗرٕ بھروسہٕ سان، کیٛازِکہِ ییٚلہِ أسۍ شک کرو، أسۍ چھِ ہوایہِ پٲٹھۍ ہور تہٕ یور یِوان لاینہٕ۔ أسۍ چھِ دۄن الگ الگ طرفن کُن لمنہٕ یِوان۔ میٛانہِ خٲطرٕ چھُ یہِ فٲصلہٕ کرُن مُشکِل زِ بہٕ کور کُن گژھٕ۔ خۄدایس پٮ۪ٹھ کروا یقیٖن کِنہٕ یہِ دُشمنس پٮ۪ٹھ؟ أسۍ کروا پننہِ جذباتن پٮ۪ٹھ تہٕ نہٕ خۄدایس پٮ۪ٹھ بھروسہٕ؟ یا کرو تِمن کتھن پٮ۪ٹھ بھروسہٕ، یِم کتھٕ اَسہِ لوٗکھ چھِ ونان؟ أسۍ کرو یا تہٕ خۄدایس پٮ۪ٹھ بھروسہٕ تہٕ نتہٕ پننِس پانس پٮ۪ٹھ۔ یا تہٕ کرو خۄدایس پٮ۪ٹھ بھروسہٕ، نتہٕ کرو حالاتن پٮ۪ٹھ بھروسہٕ۔ اَسہِ چھُ بھروسہٕ آزاد کرُن، ییٚلہِ أسۍ آسو خۄداے سٕنٛدِ عبادت کٔرِتھ مُتٲثِر سپدمٕتۍ تہٕ تِژھ کتھ کٔرِتھ، یِم زن خۄداے سٕنٛدِ فرمان موٲفِق آسن۔ پٔزۍ پٲٹھۍ، آز کر بہٕ بے خوف تہٕ خدمت گٲری سان زندگی زُنس مُتعلق اکھ سلسلہٕ وار پروگرام پیش۔ تُہۍ چھِو اَسہِ جویس مایر منسٹری منٛز واریاہ ٹٲٹھۍ، یوٗتاہ تۄہہِ سوٗنٛچمُت تہِ آسِوٕ نہٕ۔ أسۍ چھِ تُہُنٛد تہٕ تُہٕنٛدٮ۪ن دوستن ہُنٛد شُکر گُزار۔ تۄہہِ کٔروٕ یہِ منسٹری سٲرسٕے دُنیاہس منٛز مشہوٗر تہٕ یہِ منسٹری گٔے کامیاب۔ أسۍ چھِ یِکوَٹہٕ فاقہٕ ہتٮ۪ن کھٮ۪ن دِوان تہٕ غریٖبن پلو دِوان تہٕ عیسیٰ سُنٛد یہِ اُپدیش دُنیاہس تام واتناوان۔ مہربٲنی کٔرِتھ کٔرِو تُہۍ رابطہٕ قٲیِم یا گٔژھِو jmmindia.org پٮ۪ٹھ أزۍ اَسہِ سۭتۍ پنٕنۍ دُعا بٲگراونہٕ باپتھ، بیٚیہِ سانٮ۪ن بیٚین ذٔریعن مُتعلق زاننہٕ باپتھ۔ وٕچھِو سانہِ کانفرنسہِ ہُنٛد شیڈول تہٕ یِیِو اَسہِ سۭتۍ پارٹنر بٔنِتھ، تِکیازِ أسۍ چھِ سٲرسٕے دُنیاہس منٛز عیسیٰ سُنٛد محبت